Ri tijonib'al. La escuela. Tijoxel. Alumno. Mexa. Mesa. Anatzamab'al. Sacapuntas. K'apab'al. Engrapadora. Xterix. Tijera. Ub'etzij. Diccionario. Sunib'al. Pincel. Xila. Silla. Tijonel. Profesor, profesora. Lak'ana'ol. Goma. Wujanak'ab'al. Masking. Jusuk' pajab'al. Regla. Pojateb'. Mochila. Nimawuj. Libro. Tz'ib'ab'al. Lapicero. Xaqatz'ib'ab'al. Lápiz. Che'atzunib'al. Crayones. Utzij upixab' ri tinamit, ch'a'tem Achi re ri K'ul ri Dios Luis Paxil.